Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü bizim musaafirimiz bu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi Boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Boba Georgiy, çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün bizim studiyamıza yazmaa deyni taa bir önemli, lääzımnı hem faydalı herbir insan için, herbir can için programayı. Saa olun, çaarêrsınız. Pek sevinerim, büük avezlän burayı gelerim. Büünkü görüşmemizdä laf gidecek gelecää pazargünün, oktyabrinin 20-sinin Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 7-nci glava, 11-inci sıradan 16-ncı sıraya kadar, nasıl bizim Kurtarıcımız İisus Hristos diriltti genç çocuu, angısı anasında tek uşaktı. Nicä yazılı gelän pazargünün Ayozlu Evangeliyasında, ani İisus Hristos kendi üürenicilerinnän hem dä bir sürü insannan bulunup Nain kasabasında esap aldı, ani çıkarardılar ölüyü, da Kurtarıcının pek canı acıdı bu uşak için. Yakışarsa, Boba Georgiy, büün taa derindän tanıştırasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya, angısı okunacek hepsi ortodoks kliselerindä gelän pazargünün, oktyabrin 20-sindä. Buyurunuz. O vakıtta İisusun Nain denilän kasabaya gidärkän, onunnan gidärmiş çok uçenik hem çok insan. Açan kasabanın kapusuna yaklaştı, ve iştä götürärdilär bir ölüyü, hani anasının biricik ooluydu, hem o karı da duldu, hem onunnan barabar kasabadan çok insan vardı. Ve Saabi onu gördüktän sora acıdı onu, hem dä dedi ona: "Aalama." Hem yakın gelip patına dokundu. Onu götürenlär durdular. Ve O dedi: "Ey genç, sana deerim, kalk." Hem ölü kalkıp oturdu, hem sölemää başladı. Ve onu anasına verdi. Ve hepsini dä korku tuttu, hem Allaha şükür ettilär, deeräk: "Aramızda büük prorok kalktı, hem Allah kendi insannarını dolaştı." Ne soy käämil, ne soy paalı laflar bu Ayozlu Evangeliyada. Boba Georgiy, saa olun, bölä derindän okudunuz. Yakışarsa da büün taa derindän annadasınız, nicä annamaa bu Evangeliya Lukadan, 7-nci glavasını, 11-inci sıradan 16-ncı sıraya kadar. Okuyarkan bu paalı kiyadı, angısı benim elimdä, biz esaplêêrız, ani ne olmasa kahır bu dünnedä, ne olmasa zor, te bu kiyat verer bizä büük ilinnik. Zerä bu kiyat büük umutçu, bu kiyat büük inanççı, bu kiyat büük gösterer bizä büük Allahın işlerini. Te büünkü bir sayfacık sade açılêr. Ama bölä herbir sayfa onun dolu te bu nışannar, angısını bizim Saabimiz yaptı. Bizä büün açıklanêr, nicä bizim Saabimiz İisus Hristos bir kerä kendi uçeniklerinnän gidärmiş yolca. O gidärdi her kerä büük sürüylän, cihazı ki ölä, büük sürüylän gidärmiş. Da gidärmiş bir kasabaya, angısı adıymış Nain. O büünkü gündä o kasaba uje yok, ölä adlan. No kalêr onun nışan, izleri kalêr. Da Hristos girärkän te bu kasabaya, tokatlardan çıkmış onnara karşı başka sürü. Ama o sürü kahırlıymış, orada gidärmiş ölümnük. Da ona karşı-karşı gelerlär. Sade kafanızda şindi geçirin, iki sürü geler karşı-karşı. Bir sürü geler, neysä, topluş. Geler sevinmäklän, onun aralıında durêr kendisi Saabi, ona sevinerlär, ona orada lafederlär. Büük işlärçi karşı geler büük bir küsülü sürü. Sürü insan. İnsan geler, da. Neredä büük kahır varmış, orada götürärmişlär ölüyü, genç çocuu, angısı varmış bir oolu anasında, angısı da dulmuş da. Karşı gelärkän tokatlarda Hristos canı acımış te bu insana, naşey orada olarmış. No bana kalsa, bizim çevirmäk gagauz dilindä, daje rus dilindä ölä derin göstermeer, naşey olmuş Hristosda. Göräkän te bu kartinayı. Grek dilindä yazı Allahın içindä diişilmiş içi, перевернуло всё. Перевернуло всё. Потому что o tikinenmiş bu, gördükän te bu işi, naşey orada görmüştü. Ani genç çocuu anası götürärmiş mezara. Da Saabimiz bizim demiş ona: "Aalama." Da deer bu tabuda, sandaa. Da därmiş: "Sana deerim, genç, kalk." Da o kalkêr ölü. Da şeylä lafetmää. Da sora bizim Saabimiz bu dirilmiş oolu kendi anasına. Da insan görärkän te bu büük nışanı, Allahın işini, şükür därmiş. Därmiş, ani yoktur taa bölä olduydu bizim aramızda, ani bölä işlär olsun. Büük prorok kalktı bizim aramızda. Allah dolaştı kendi insanını. Te bölä bizim kısadan Evangeliya bizä açıklêêr. Ama burada var çok işlär, angısını bizä yavaşçık, yavaşçık şindi esaplamaa. Esaplayın, ani bizim Saabimiz İisus Hristos her kerä neredä olmasa, o gidärmiş insannan. Onun uçenikleri topluymuş, herbirisi yanında varmış. Da bizä burada gösteriler, nicä bizim Saabimiz cana yakın insan, adammış. O, neysä, canı acımış o insana, angısı kaybetmiş bitki oolunu. O vakıtta kaybetmää bitki oolunu, hem dä kalmaa yalnızça dul, o bir neysä kalmaa bişeysiz. Yoktu o zaman pensiya, yoktu onda bişeycik. Onun üstündä yaşaması, nicä söleyecäm sana. Da onda büük kahırmış da o insanda. No bizim Saabimiz gösterer, ani o diil yalnız. Ani Allah ona yanaşık, da ona yardım edecek bu kahırı da geçirmää. Demiş ona: "Aalama." Dirildär onun çocuunu, bitki, bir çocuunu. Burada var pek gözäl bir толкование, bizim Ayos Bobalar yazı. Te bu dul insanı gördü, ani İisus Hristos kendi anasını görmüş. Zannetmesin, onun da anası onu geçirecek ölüdä. O kendini görmüş burada. Ani o da kendisi ölecek. O da ölmää geldi bu dünneyä. Da o görmüş kendi anasını, angısı o da duldu. Bu, te, Ayos Panaiya. O da duldu. Hem dä kendi çocuun, bir çocuun kaybetti. Bitkidä. O kendini görer burada. Kendi ölümünü görer, hem dä kendi anasını görer. Ölä bizim Ayos Bobalar söleer, ani burada İisus Hristosta da vardı naşı görmää. Diil sade yardım etmää, o kendisini dä görer. Ani bunu da o geçirecek dä, onun da bölä anası kahırlı olacek. Yakın fikirä çeker, o var nicä geçsin dä hiç yaklaşmasın o ölüyä. Ama o raz gördü kendisini, gördü kendisini dä yaklaştı. Diil ondan sade, o kendisi dä canı acıyan insan, adamdı. Zerä o da bizim gibi adamdı. Bizim Saabimiz o hem Allah, hem dä insan oolu. Hep toprakta gezdi. Da o da annardı, nicä insan kahırlı, nicä insan zor. Da o savaştı yardım etmää o cana. Esaplayın bir iş, ani bizim burada Saabimiz bişey istämeer insandan. Ani olsun deyni bu, olsun bu nışan. Biz başka erdä göreriz, ani Saabimiz teklif eder: inanêrsın, ani bän sana yapacam bunu. İnsan, adam, Hristos her kerä isteerdi, ani görmää inan. Aradı inan. İnana görä yapacam sana te bu, ne isteersin. A burada o bişey sölämedi, bişey teklif etmedi, bişey sımarlamadı. Srazu yaptı bu, ne isteer, bu nışanı. То есть ölä Allah ürää bizä cana yakın. Elbetki, o zaman onun üürenicileri dä, angıları barabardı onunnan, hem dä o sürü insan gördülär bu şaşılacek işi. Nasıl var nicä inanmamaa bu büük kuvedä. Da, isteersin, esapla, ani iki sürü insan, angısı başka-başka türlü, ona bitkidä toplanêrlar. Ona olacek bir ürektä olêrlar. Bir, şindi tamam biri kahırlıydı, biri sevinärdi. Karşı geldilär. Karşı geldi da, te bu nışan orayı topladı. Da ona hepsi bir türlü, bir aazdan, bir ürektän Allahı metettilär. Nicä Allahın büük nışanları. Ölä te, ölä te Allah düzä bizim ne isteer, yaşamayı da. Bizä dä bölä olêr. Biz gideriz yaşamakta, bendä uşak duudu, birindä anası öldü. То есть yaşamaklan ölüm bir erdä. Bir erdä. Bizä gösterer bu yaşamak. Te büün sän sevinersin, sabaa sän kaybedersin. Bu yaşamakta olêr her türlü. No, eer orada Allah varsa, te ortada. Orada Allah yapêr büük nışanlar. O Allah erer büük kuvet. Geçirmää te o kahırı, hem dä dooru geçirmää te o sevinmelii. Neysä Allah erer, te o yaşamayı. Bu, ölä mi, sadä olsun Allah ortada. Var ki Allah ortada, hepsi dooru gider bu yaşamakta. Neçin vardır işittiim ölä ihtär insannarın aazlarından, ani açan büük kahırın var, aalama. Açan da büük sevinmeliin var, sevinmä. Orta git. Orta, ölä mi, şu kullanma da ölä mi? Bu olay, angısı baalı genç çocuun dirilmesinnän, angısını İisus Hristos diriltti, bu pek büük hem şaşılacek iş, angısını insanın fikiri yok nasıl kaplasın. Nicä ölüyü var nasıl diriltmää? Allahta var büük kuvet yapmaa herbir türlü nışan, ölü diriltmää. Biz göreriz, ani bizim Saabimiz İisus Hristos çok kerä, diil bu seftä, bu, ani diriltti ölü. O diriltti çok ölü bu yaşamasında, yaşarkan bu topraan üzündä. Allah yaratmacı. Yazı ölä ki, bendä var ömür, benim elimdä ömür, benim elimdä dä ölüm. Kimä bän verecäm ölüm, kimä bän verecäm yaşamak, benim elimdä bulunêr. Bän onu kimä isteerim, ona da vererim, alêrım. Ölä yazı Allahta. Da Allahta var büük kuvet bunu yapmaa, bu işleri. Bizä sä kalêr Allaha dua etmää, metetmää Allahı, ona pek yakın olmaa burada. Bu Evangelidä bizä gösterer bir iş. Ani biz, hristiannar, inanêrız diil sadä kliseyä gitmää. Bizim pek büük сосредоточие нашей веры, это Allahın dirilmesi. Da, biz kendisi, Saabimiz İisus Hristos ensedi ölümü kendi ölümünnän, kendi dirilmesinnän. Da bunu bizä gösterdi, ani hepimiz, kim ona inanacek bu yaşamakta, o da umut eder ötää dooru, ne zaman Allah bizim gelecek bitki dünnenin bitkisindä, o dirilecek bizi. То есть bizä Allah уже te bu işlerin, te bu Evangelilär, te bu sobıtielär gösterer, ani o kuvetli ötää dooru da yapmaa bu işleri. İleri dooru. İleri dooru da. Da biz gördük bunu, biz lääzım umutlanalım. Te ne kadar biz geçirdik bizim rahmetlerimizi, biz olsa rahmetli, bizdä lääzım olsun umut, ani bizi dä ne zaman Saabimiz bölä dirilecek ölüdän. Baba Georgiy, taman gelecää soruşum baalı bununnan. Yakışarsa da onu vereyim sizä. Bakarak Pazar günün Evangeliyasının yazılarına görä, var nasıl çizgilemää, ani açan İisus Hristos bitki davasını toprakta geçirecek, Kurtarıcı ölüleri mezarların içindän dirildecek. Biz sürä dä inanêrız, bizdä var символ веры. Gagauzça onu sölmää, bilmeerim nasıl olacek, но orada yazı: «Чаю воскресения мертвых». Bekleriz ölümün dirilmesini. Bizim inan, biz inanêrız, taş gibi inanêrız, lääzım inanalım, ani biz bitki gündä Allah geldikän, o dirilecek hepsini, kim o vakıtta уже olacek ölü. Da bunu gördükän, bunu bilärkän, buna gidärkän, biz lääzım umut edelim Allaha, da savaşalım tamamnamaa, naşı bizä Allah yazdı da, zerä ölü dirilmektän sora taa iş bitmedi. Zerä dirilecek hepsi. Hepsi lääzım cuvap etsin, da, işleri için. Orada açêr büük işlär. Dirilmäk açêr taa büük işlär. O açêr, neredä bizä sorulacek çok işlär. Nicä biz yaşamamızı götürdük, nicä biz, neredä biz ölkemizi koyduk, ne biz kazandık. O şey olacek, yazı ölä ki, bir soyu dirilecek metennesindän, bir soyu dirilecek, ani ona güç getirilecek, ani ona dava kesilecek onara. Bir boy saa erä, bir boy da sol erä. Da. Bu taa açêr büük işlär. Bölä dä verdi bizim Kurtarıcımız İisus Hristos genç oolanı onun dul anasına. Bu laflarda bütündän dirilmäk olayın özü. Saklamayacez, ani pek siirek var nasıl karşı gelmää o insannarlan, angıları ölümdän korkmêêrlar. Ölüm bu ne? Bu güüdenin geçinmesi bu topraktan başka yaşamaya, deyecez, bir yaşamaktan başka yaşamaya. Bu pildada İisus Hristos isteer etiştirtmää herbir insana taa bir sıra, ani onun pek büük kuvedi var ölüleri dä diriltmää. O zaman başka şaşılacek işlär için ne sölemää, eer o ölüleri dirildärsä dä. O zaman onun öbür işleri için hiç yok ne lafetmää dä, o kadar büük kuvet onda var. Bu pek büük onun kuvedi. Te, onun büük kuvedi, no hem ne var onun kuvedi yapsın, te bu hem büük onun, te tarafı sayılı, ani dirilder ölüleri. Lääzım sölemää, ani buna diil pek tä şaşmaa. Zerä Allah kendisi söledi: kim bana inanacek, bän, o yapacek taa büük işlär bendän keri. Te kim inanacek Allahı, bizim Saabimizä, ani o Allahın Oolu geldi bu dünneyä bizi kurtarmaa, o yakışa yapsın taa büük işlär, ne yaptı bizim Hristos. Allah erer Duh Svetoy, Ayoz Duhu, angısını o kendisi yapêr bizdän. Diil biz yapêrız, biz yapmêêrız. A yapêr bizdä kendisi Duh Svetoy, ne kadar biz ona verileriz, te bu candan. Biz bileriz, ani çok ayozlar, te al te Georgiy Ayoz, o diriltti ölüyü. Çok ayozlar yaşarkan bu dünnedä, uje başka vakıtlar, onnar dirilttilär ölüleri. Da hepsi şaşardı. Nasıl ölä, nicä bu insan, bişeysiz, bir inancıklan Allaha diriltti ölüleri. То есть biz göreriz, ani bu kuvedi Ayoz Duhtan verili herbir kim isteer ona inanmaa. Da o tamannayacek bu işleri. Buna diil şaşmaa. Prosto lääzım buna, bunu lääzım istemää Allahtan. Da tamannamaa. Siz bilersiniz, diil sade benim fikirim kaplamêêr bu işi, ama hepsi insanın. Ölü. Geçindi adam. Suudu güüdesi. Bütünnä. İşlämeer, ne ürek, bir şey işlämeer. Da İisus Hristos onu dirilder. O genä olêr ölä, ne soydu o yaşamakta. O bizdä saklı, biz onu biz görmeeriz, nicä orada Allah işleer, Allah erer, canı erer. Cansız güüdä o ölü. Ölü. İmennä naşey erer yaşamak güüdäyä, o can. Varkan can, yaşayacek güüdä. Yokkan can, güüdä öler. To canı erer Allah. O yakışa alsın onu, nezaman o isteer, nezaman da o isteer, onu getirecek geri. Onda o kuvet. O başka türlü, o Allahta. Nezaman isteyecek, kısaldacek bizim yaşamamızı, nezaman isteyecek, o yaradıcı, o yaradıcı, o полноценный хозяин этого мира. Görürsün, hocam. Genä soruşum baalı taman bununnan, yakışarsa genä tanıştırayım sizi onunnan da. Kurtarıcımız, o görünmäz, bütünnä dünneyi tutêr, herbir insanın fikirini biler, verer usluluk dünnedä, saalık, ki insan yaşasın, çalışsın, ii, dooru hristianca kendisini kullansın. Kendimiz göreriz, ani o insannar, angıları deyecez diil dooru yaşamalarını kurêrlar, götürerlär, ne soy işlär onnarlan bitkidä olêr. Neyä götürer bu diil dooru yaşamak onnarı? Te isteerim siz taa derindän burada açıklayasınız. Ani inansız insan neri var nasıl etişsin? İnansız insan kaybeder hepsini. Bu yaşamakta yakışa yazı ölä ki, это, rusça söleyecäm, что даст человек выкуп за душу свою, если весь мир приобретёт? То есть, yakışa bütün dünneyi kaplamaa, canını kaybetmää yakışa. Ölä var çoyu insan büünkü gündä çalışêr gündüz gecä, bütün kuvedini harcêêr. Ama bilmeer, ne harcêêr. Harcêêr te bu временный vakıda. Ama to can, angısını taşıyêr, onu kaybeder. Zerä to canı, angısını bizä Allah erdi taşımaa, to angısı bizim güüdemizdä var. Onu lääzım onu ölä yapmaa, o islää, ani o sora kalsın yaşamaa, diveç yaşamaa Allahlan. Biz onu kaybederiz, zerä biz yaşêêrız bu dünnedä, da bizim üreklerimiz baalı bu dünnäylan. Da biz görmeeriz taa büük işleri bundan kaarä. Da biz kaybederiz to canı, bakarkan te bu yannıkı işlerä. Da Allah deer bizä, söleer bizä, ne verecän sän bu can için, eer sän bütün dünneyi kaplayacan, a canı kaybedecän. Da insan yaşarkan lääzım olsun pek kuşku kendi canına, zerä o lääzım esaplasın, ani bunnar hepsi var, hepsi kaybeler, hepsi bir vakıda. Da aldanmasın bu işlerä. Baksın to işlerä, angısı kaybelmeer, ani kaybelmeer, bir kerä kaybelmeer, to can. Te benim fikirim, benim te duygularım, benim canım, o bitmeyecek. Te onu te lääzım savaşmaa, yapmaa onu taa islää. Zerä biz onu yakışa düzelim da, biz yakışa onu bozalım da. Nicä korumaa canı, söleseniz? Ay, o şalla bizä erdi zapovetleri. Te onnar bizim, te bir, bizim onnar yolculuk, angısı bizä gösterer, neredä var fenalık, neredä diil fenalık. İnsan lääzım prosto istesin, görsün, üürensin, da savaşsın tamannamaa, ne Allahtan verili, yazılı bizä. Da o tamannakan o annayacek, neredä dooruluk, neredä yannılık. Bekim da insan tutamayacek hepsi bu zapovetleri, ama savaşarsa da, makar ki biraz, sanêrım, ani Allah genä brakacek. Allah bizä erdi büük yardımcı, Duh Svetoy. Angısı bizä kuvetleer, angısı bizi illendirer bizä, angısı bizä gösterer. Te onu te lääzım bizä Allahtan lääzım onu çekmää. Allahtan lääzım onu istemää, onu lääzım dolmaa. Da onunnan gitmää bütün yaşamakta. O tabii gösterer dooru yolları. Kendi insan savaşsa da yapamayacek bişeycik. Lääzım burada Allahın bilä gitmää. Te ciddi burada te. Если, eer sän Allahı çaarêrsın bütün kendi yaşamına, onunnan gidärsin, her gün, her sabaa, her avşam, her gündüz gidärsin onunnan bilä barabar, to sana olacek taa eelinä geçmää te bu, te bu yaşamaa erdä. İnansız, elbetki, yok nasıl yaşamaa. Biz kendimiz göreriz, nesoy büük kuvet tutêr bu topraa. Biz kendimiz göreriz güneşi, göreriz yaamur, göreriz çamur, göreriz kar. Biz hepsimiz, avşam olêr, sabaa olêr, güneş çıkêr. Çok kerä bän esap aldım, var ölä çok ana-boba, angısı kendi uşaklarını kaybettilär gençkän. Taa uşakkan. То есть, bizdä geçer, uşak geçirsin anasını, bobasını. A olêr ölä çok kerä, ani anası, bobası geçirer uşaklarını. En büük kahır. En büük kahır, no bän bilerim birkaç ana-boba, angısı kırılmadı, angısı inandı, angısı kliseyä gelerlär. То есть, neçin kırılmadı? Zerä onnarın var büük inanı Allaha. То есть, inan onnarı brakmêêr kırılmaa. İnan onnarı sıkêr, da ona umutlan bekleerlär te o vakıdı, nezaman ona buluşaceklar öbür dünnedä. Te o inan onnarı tutêr. Da inan varkan, insana taa kolay yaşamaa, taa kolay geçirmää te o kahırları. Zerä yok inan, insan kırılêr, insan yaşamaa istämeer, insan istämeer işlemää, insan istämeer o şey, bişey bir görmää. Zerä onda yok gitmää ötää dooru. Etişmeer inancık. İnancık insanı brakmêêr düşmää bu uura. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, taa bir soruşum var. Nicä praktika gösterdi hem gösterer büünkü günnerdä, hastaların çoyu ilaçlanmaa kablederlär diil poliklinikalarda hem dä bolniţalarda, ama maasuz ayozlu erlerdä, deyeceez, manastırlarda hem dä kliselerdä. Bu taa bir sıra söleer, nesoy büük kuvedi bizim Kurtarıcımızda, İisus Hristosta var. Çünkü kimi doktorlar, görüp, ani hastalar ilaçlanmêêrlar medik kurumnarında, kendileri nasaat ederlär gitsinnär ayozlu erlerä, hem dä bileriz, ani çoyu insannar ilaçlandılar maasuz manastırlarda hem dä kliselerdä papazların dualarınnan. Bakın, bura bendä bir şıkı başka türlü мнение olacek. Neçinki Allahın kuvedi her erdä yapılêr. Diil sade manastırda, klisedä. Allahın kuvedi biz göreriz herbir tarafta. Я заявляю это, Дух дышит везде. Yakışmêêr Allahı kapamaa manastıra hem dä Allahı kapamaa kliseyä. Allahın nışanları olêr herbir dünnedä, herbir tarafta olêr. Bolniţada olêr, neredä i var inan, angısı onu kabledecek bütün üreklän hem dä o Allahtan ona varkan buna izin, o kabledecek любой erdä. Diil sade manastır, klisedä. Neçin biz sınaşêrız sade manastır, klisedä, orada büük dua var. Orada dua var. Ama var duacı insan neredä bulunêr, bolniţada. Sam hem büük duacılar biz neredä? Bolniţada hem dä kapanda. Diil her kerä, no hepsindä, no, olêr ölä. Ani insan te duyarkan kendi kahırını hem dä annarkan kendi günahını, o çeker dua etmää. Da dilemää dä, mesela, burada. Her erdä Allah kableder kendi vereni, verer kendi kuvedini herbir tarafta. Sade insan olsun hazır. Baba Georgiy, siz bezbelli beni dooru annamadınız. Çünkü bakınız, ne dä olsa, bolniţalarda insannar kabledämeerlär kendi hastalıına görä ilaçları. Ha, bu da dooru, dooru. Var ölä doktorlar, angıları kendileri yollandırêrlar, da var insannar, angıları ilaçlandılar. Bän kendim bilerim bu insannarı. Bän bunu isteerim sizä sorayım. Var ölä vraçlar, ölä, angısı söleer, ani sana burada bişey yardım etmeyecek. Dooru. Sän yakışarsa git neredäsä, da o da olêr. İnanêrım, ani bölä insannara, bölä halda, если врач inancıysa, o biraz söleyecek. Da çok, çoyu insannar, angısı bana geldilär, ani dedilär, te, уже bana vraçlar kapadı kapuları. Beni kabletmeerlär уже. Всё, bana уже yok ne yapsın yardım. Bän kimseyä yardım istämedim. Bän onnara deerim ölä. Onnar bana deerlär: вы последняя надежда. Бог первая надежда. Ölä, dooru. İlk надежда, ilk umut. İlk umut. Biz ilktän deneriz kendimizi oralarda. Neredä bizä yok yardım, уже bura geleriz. A kim sizä dedi, neçin siz ilk taa baştan bura gelmediniz ilk sıra? Lääzım da gelmää burada taa ilk baştan, sora gitmää ötää dooru. Almaa благословение klisedän, papazdan, dualarını gitmää alışmaa. Biz burada deneriz, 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 uymêêr, da geleriz bura. Ölä yapılmêêr, ölä hristiannar diil lääzım yapsınnar. Lääzım gitsin, alsınnar klisedä благословение, dua etsin, bir moleben yapsınnar, da gitsin ozaman halkın blagosloveniyesinnän alıştırmaa kendi güüdesini. Pek meraklı, kendim dä güvdäm dä. Baba Georgiy, isteerim sölemää sizä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, derindän annattınız gelän pazar günün, oktäbrin 20-sindän, Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 7-nci glava, 11-inci sıradan 16-ncı sırayadan. Saa olun, Sancar reis. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoann Predteçi adına klisesinin izmetçisi baba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.